L'avvocato dice che io camminando, no, no, io disse all'avvocato, io sto camminando, tu chiedi il documento, perché quando mi dico, tu mi chiedi il documento. Io non posso andare in parchetto. Sai leggere qua? Aspetta, io non posso andare in parchetto con qualcosa. Io non posso andare in parchetto con qualcosa. No, se la gente ci chiama perché tu disturbi, capisci? Non sei casa tua qua. Devi rispettare le leggi degli altri paesi. Io qua chiamo mio avvocato. Tu non chiami proprio niente. L'avvocato magari. Perché l'avvocato? Sì, fatto bene. Sì, bisogna. Sì, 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 sì. Solito, sì, sì. Sono un pubblico ufficiale, chiaro? E tu fai quello che ti dico. Vabbè, lasciami stare. Chiami avvocato, devi rispettare le leggi dove sei. Se tu rompi mia mano, tu guarda mia mano adesso, eh. Guarda mia mano. Se te stavi fermo, no te fasevi male. Stavi fermo, te fasevi male. Se no ci già sa. Tu rompi mia mano, eh? Io non voglio chiamare nessuno, lasciami il telefono. Basta, ma mołighe, Dio, te manda, ma mołighe adeso, eh? Basta! Dio can, basta! Voglio vedere, ah! Tu vuoi passare? Basta, mołeghela! Siamo due contro uno, smettila, basta. Stai calma, stai calma. Sei in un altro paese, sei in un altro paese, hai capito? Sei in un altro paese. Devi fare rispettare le leggi che sei qua. Noi ti mandiamo a casa tua, vedere se fai così a casa tua. Sì. Via, a casa tua, se fai. Voi Italia razzista, voi Italia razzista di lei, lei. Sì, sì, siamo razzisti, sì, siamo razzisti, sì. Sì. Sì, siamo razzisti. Razzisti. Com'è che si chiama? Rispetta le leggi, allora vedrai che non siamo razzisti. Com'è che ti chiami? Eh? No? Aspetta, com'è che ti chiami di nome? Che almeno ti chiamo di nome. Eh? Oh, speta, come ti chiami? Vabbè, negra. Oh! Negra, ciama. Así hai dove, tanto par fare un abito, cusì cópała, Dio can, cusì. Porco Dio, ma ndemo via cosa? Vuto far na roba cusì? Dio can. Ma siamo qua che guardiamo tutti quanti. Fate a meno di vedere, nessuno. Dio can, dai una beata al muro, ma dai, vada, vada, dai. Che vergogna. Basta. Oh, com'è che si chiama? Me lo dici? Eh? Adesso mi vedi. Guarda che mi si stanno ghiacciando le ginocchia, eh.